Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalakan, nama ulun Sri Nur Aini, NPM ulun 361835008. Di sini ulun handak berkisah pendek nih. Ini ada tugas dari mata kuliah bahasa Banjar. Nah, jadi kisah yang handak ulun kisahkan ni lah pengalaman ulun nih. Nah, ini kan lagi bulan Ramadan nih. Nah, pengalaman ulun tuh dulu waktu masih sekolah apalah ya, rasanya kada ingat tuh nih. Waktu itu tuh pas handak sembahyang subuh ke langgar parak rumah. Jadi lo ulun, kembaran ulun, lawan kaka ulun, kami betiga nih sembahyang subuh ke langgar. Waktu masih kakanakan nih rami-rami lo urang anu sembahyang subuh kaitu nah ke langgar. Jadi nih lo kami betiga nih bisikan nih, anu aku mangantuk nah, handak bulik nah, jar kaka ulun nih. Jadi jar kami lo, balum tuntung lagi urang lagi bebacaan, jar kami kaitu nih. Jadi jar kada tahan lagi nah, mangantuk banar sudah jar kaitu. Jadi bulikan ai kami nih yang masih kadap-kadapnya tuh. Biasanya kan pas urang sudah tarang nih hanyar bulikan lo, habis sembahyang subuh, habis urang berceramah. Bulikan ai kami. Sekalinya lo pas jalan bulik, handak bulik ke rumah tuh ada kejadian lucu nih. Entah itu lucu atau apalah. Jadi kaka ulun ni di muka berjalan. Habis tu di tangah nih kembaran ulun, ulun paling belakang. Jadi kisahnya tuh lah kaka ulun nih tiba-tiba melihat urang jarnya. Melihat urang tuh bukah-bukah sambil bawa gerobak. Jadi takuciak ai inya nih. Hah, jarnya. Habis tu ditimbainya sajadahnya tuh, sakalinya ditimbai sajadahnya tuh gugur ke padang sabat di tangah-tangah. Jadi ngarannya kami nih takajut ai jua lo, bukahan kami nih. Jadi ulun ni takutan karena paling belakang, kada sadar ulun tuh pas bukah menarik mukana kembaran ulun tuh, jadi kami tuh berdua gugur. Berdua kami gugur, jadi sakit ai kaitu nah, anu batis gugur berdua tadi. Habis tuh pas kami bebangun gugur nih, melihat lo kaka ulun tuh melambai dah di pelataran rumah. Lakasi jar, lakasi jar kaitu. Jalan sudah sampai rumah sakalinya inya, kami hanyar bangun pas anu dari gugur tuh nah. Habis tuh maambilakan sajadah inya tadi yang ditimbainya tadi ke padang sabat tuh maambil. Habis tuh sekalinya lalu urang nang bukah-bukah tadi tuh lawan nang membawa gerobak. Sekalinya yang urang bukah-bukah tadi tuh urang lari pagi subuh-subuh kaitu. Habis tuh urang bawa gerobak tuh urang mencari anu mencari sampah. Jadi jar disambat urang lari pagi tuh nah, kenapa inya jar maka bukah takuciak nih takutan nah. Jadi jar kami, kada tahu jar kami. Jadi sampai rumah tuh lo kalikikan ai kami tatawaan nih batiga. Jadi kami takuni, kenapa maka anu ikam takuciak, jar kami. Jadi jarnya tadi tu jar, aku melihat urang bukah-bukah jar, lawan bawa gerobak jar, bukah-bukah nang kaya ni jar, jadi takutan ai aku, jarnya kaitu. Sekalinyaan kami sambat ai, itu jar kami urang lari pagi, jar kami kaitu. Sekalinya, iya kah jar, kukira urang menyasahi jar, bukah-bukah pang jar. Jadi tatawaan ai kami imbah sampai rumah tadi tuh. Nah itu pang pengalaman setiap bulan puasa yang selalu ulun ingatakan. Bila taingat itu tatawa sorangan mingatakannya. Asa kaya lucu banar tuh nah kisahnya tuh. Nah jadi itu pengalaman yang pernah ulun alami kaitu nah. Nah, sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.